A bellezza di me cumpari Pancraziu! Comu jamu, cumpari? Chi si dici? A bellezza di lu zzu Cicciu, tuttu beni, sì, dumandamu a vui, nd'havi assai chi non ndi vidimu, ncunu 3 anni, e avia jutu mi ccattu nu CD, è sempri chiddu vecchiu, chi succediu? Non ndi fici cchiù, cumpari, non ndi fici picchì fu bloccatu. Bloccatu, ma cu a schina, cu chi cosa? Ma quali schina, cumpari? Fu bloccatu supra a Salernu Reggiu. Ah, supra a Salernu Reggiu. Ah, ho capito bene. Ma quantu havi assai, cumpari, chi non jiti versu sti parti ccà, Salernu Reggio Calabria, nta chisti autostrati, pi mu viditi chi trafficu chi c'è. Havi ncunu 5 anni chi non la pigghiu l'autostrata. E pi chissu, cumpari, picchì sapiti, stannu facennu i ponti chi vitra. Apposta me soru ogni tantu telefona si arrivò so maritu. Ah, nd'havi assai chi partiu puru iddu? Sì, e sarà ancora, cumpari, chi era nto menzu. Ah, ho capito. Era pe nto menzu. Doveti pensari, cumpari, chi i figghioli chi jeranu i 3 anni si trovanu i 7 anni mo. I nonni mancu i canuscinu quandu arrivanu a casa. Addirittura. Eh, cumpari miu, così è. E ora cercamu u manicamu ncuna cosa. Bando alle chiacchiere, zì Cicciu, staiu partendu pe Roma. Voliti vi ndi veniti puru vui pe na gita? Je verria volentieri, cumpari. Se voliti u vegnu, vegnu. Però nd'amu a fari na cosa. Innanzituttu iu pila non haiu, mancu na lira ca mi sparà tuttu nta Salernu Reggiu. Ora, se voliti u vegnu, però nd'amu a jiri, u facimu tutta a strata normali, Pizzo, Vibo Pizzo. Pecchì se jimu di ddà, cumpari, ndi pigghia puru u Natali, ancora simu ddà. E va bonu, jamunindi dundi voliti vui. Eh. Buongiorno. Cumpari, cu è chistu ccà? V'apparteni? Zì Cicciu, me figghiu esti. Saluta o zì Cicciu. Ciau, bellu miu, ciau. Maria, cumpari, tutta a figura vostra è. Papà, ma ntisi ca partiti? Ma cu chi jiti, cu trenu? Ma quali trenu ca non capisci nenti? Allora si pei paita tu. Zì Cicciu, chistu ccà nasciu supra a Salernu Reggiu. Apposta è ritardatu. O zì Cicciu, benirica, vitti a tabella Roma, già arrivammu. Oh, cumpari, vi pinsati ca iu nescii aieri e caminai a voi? I sacciu tutti i corciatoi. O zì Cicciu, a mia mi faci fami. U stomacu mu sentu arretu a schina. Cumpari, puru a mia mi faci fami. Se trovamu ancuna vanna mangiamu, non vi preoccupati. Oh, cumpari, guardati quantu camion nd'havi ddà. Ccà nc'è ncunu ristoranti chi si mangia bonu. Aundi si ferminu i camionisti si mangia sempri bonu. Oh, cumpari, ma guardati ddà, tuttu vitri, chi ristoranti di lussu! E nc'è u camareri supra a porta chi pari chi staci aspettandu a nui. O zì Cicciu, minchia comu è cummanatu stu camareri nta facci, ch'è jancu! Cumpari, secundu mia chistu non riesci u ndi servi tuttu u pranzu. Zì Cicciu, mbicinamundi. Sì, sì, cumpari, jamu, jamu p'avanti, mbicinamu, mbicinamu. Buongiorno, buongiorno, camareri, buongiorno. Ci presentiamo, u zì Cicciu e cumpari Pancrazio. Buongiorno, buongiorno. Piacere, Michel Conzato. E si conzatu pe festi e pe lauranti, e se ndi riesci con mio compari ti conzamu puru nui. Signori, accomodatevi. Sì, che trasimu subitu, nd'hai a parlari nu mumentinu ccà con mio compari. Compari, vui a sordi comu vi trovati? Zì Cicciu, cu l'urtimi spicciuli ci misi a benzina pocu prima, eh. Cumpari, e allora non trasu. Zì Cicciu, iu trasu ca a mia mi faci fami. Puru ci lavu i piatti. Ma varda miu compari chi facci tosta chi nd'havi, senza sordi trasi u mangia. U Signuri u nci a manda bona. Ah, vi sentistu? E l'amicu vostru non trasiu? Ah, fatti i soi. Allora, chi vi portu i manciari? Porta tuttu u materiali chi nc'è. Ma varda a me cumpari ca si staci abbuttandu e a mia u stomacu mi crofaria. Ah, chi bella abbuttata chi mi fici. Camareri, veni qua. Complimenti allo chef e a te per il servizio. Ciao. Ciau, e u cuntu a mia cu mu paga? Comu t'ha pagari? Ti pagai! Non mi pagastivu nenti, aspittati ca chiamu u patruni. Direttore, guardate. Cos'è successo? Eh, non mi vuole pagare il conto, ha detto che ha già pagato. Come non vuole pagare? Ma ha pranzato? Sì, ha pranzato, ma non vuole pagare. Ha detto che ha già pagato e a me non ha dato nemmeno una lira. Vabbè, dai, tanto per un pranzo più, per un pranzo meno, lasciamo perdere, va, per oggi. Facciamo un'opera di beneficenza. Arrivederci, arrivederci. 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 Zì Cicciu, non trasiti u manciati, ca si mangia bonu e non si paga quasi nenti. E ca vui sicuramente pagastivu cu dinari in tinnu, cumpari, ma m'avventuru puru iu, trasu. A Diu e a la fortuna. Camerieri, veni ccà, pi cortesia. Porta a mangiari ca carriola, bellu meu, porta. Prego, signore, è servito. Ah, nd'avia ragiuni me cumpari u mangia a buffari, ca ccà u mangiari è bonu daveru. Ma staiu guardandu stu camereri, sempri chi guarda a mia, guarda e riri, sparti, ma chi nd'havi? Ma all'urtimu nd'haiu mu u chiamu, u viu pecchì riri. Ah, ora chi mangiai, u Signuri m'a manda bona. Camareri, veni ccà. Dicitimi. Pi tuttu u pranzu mi guardavi e mi ririvi, picchì? Sapiti picchì? Ca ccà prima nc'era ssettatu l'amicu vostru. Dopu chi mangiau, non mi dezzi mancu nu centesimu, e cu dda facci sparti si jizau e si ndi jiu, senza u paga. Senti, giuvanottu, a mia di i cazzi di l'atri non mi interessanu, tornami u restu ca nd'haiu chi fari. Guarda chi mala jornata voi, chiddu non pagau e chistu voli puru u restu.